ሰኒ ጻብሓም ሐይሳም መተንስያትና እንዴ እትሌኮ እግለ ሰዓት እለ ለዳለ አኽባር እቀርእ እግልኩም። ተፋሲል አኽባር። መድረሰት ሴድየት ኔርስ ባርንቱ፣ ዲብ ዐስረይት ወክዳት ደርሶም ለጸንሐት ምእት ሴድየት ኔርስ ማሌ ዮም 14 ሰብተምበር አድሐረት። ሙዲርለ መድረሰት መምህር ቶማስ ዘርእማርያም ዲበ አቅረበዩ ተቅሪር፣ ዲብ እሊ ተእሂል ዮም ዓመት ንዙም ድራሰቶም ምነ ለአትመመው፣ 116 ደረሳይ ለ48 አዋልድ አንሳት ለልትረከበ እቶም፣ ምእት ደረሳይ እግል ኩሉ ለልትጠለብ፣ እብ ጀሀትለ መድረሰት ወውዛረት ዓፍየት እንዴ አትመመው ዲብ መድሐራት ለበጽሐው ክምሰልቶም ሐበረ። ለበዝሐው ምንለ እግል መደት 18 ወሬሕ እብ ፍዕል ወእብ ነዘር ድራሰቶም ለታብዐው ደረሳ፣ ዲብ መድረሰት ዋርሳይ ይከአሎ ሳዋ ናይ 12 ፈስል ድራሰቶም እንዴ አትመመው፣ ሰርቲፊኬት ለረክበው ገሌ ሕውዳም ህዬ ዲብ ሽቁል እንዴ ትወዘዐው፣ ዲብ ከድሞ ለጸንሐው ክምሰልቶም መምህር ቶማስ እብ ተውሳክ ሐበረ። መስኡለት ሀይአት መቃርሖት መዳርስ ሴድየት ኔርስ ዲብ አቅሊም ሲስተር አልጋኔሽ ተክለ ገርጊስ እብ ጀሀታ፣ ዲብ አምር ለተንከባ መቅደረት ዓፍየት እብ ዕልብ ወጅንስ እግል አደቀቦት ወለሔሳ ክዳማት እግል አከዶት ልሸቄ ለጸንሐ በራምጅ አድረሶት፣ ምን ሰነት 2003 ዲበ አቅሊም ለተአሰሰት መድረሰት እስክ እለ፣ 3360 ወስዕ ሴድየት ኔርስ እንዴ አድሐረት ዲብ ኩለ ወጠን እንዴ ትወዘዐው፣ ዋጅብ ክድመቶም ለሀይቦ ክምሰል ህለው ሐበረት። ሲስተር አልጋኔሽ እንዴ እትሌት፣ ደረሰ ወሙደርሲን ንዛም መዳፍዐት ሕማም ኮቪድ 19 ወህቱ ለምጸዩ መሻክል እንዴ ተዐደው፣ ድራሰቶም እብ ዐውቴ ሰበት አትመመው ፈርሐተ ሸርሐት። ወኪል ለደሐረው እብ ጀሀቱ፣ እበ ለረክበዉ አምር እብ መሰባል እግል መጅተመዖም እግል ልክደሞ ዱልያም ክምሰልቶም አከዳ። ዲበ ውዛረት ዓፍየት ናይ ዶሉ ሙዲር ፈሬዕ ስያሰት ስታት ወጠወሮት መቅደረት አዳም ዶክቶር ብርሃነ ደብሩ፣ ዲበ ለአስመዐየ ከሊመት፣ ደረሰ ለረክበወ ምህነት ውዳይ ሰኒ፣ ረሐመት ወመትሰዳዳይ ለጠልብ ናይ ደሚር ምህነት ክምሰልቱ እንዴ ፈሀማም፣ ዲበ ሽቁል እተ ልትፈረሮ ዲቡ ወክድ እብሊ አሳስያይ ሕሽሞታት እንዴ ትመረሐው፣ ሽቁሎም ዋጅብ እግል ለአግዱ ሰእየት ክምሰል ትገብእ እቶም አብርሀ። ምን ዮም 25 እስክ ዮም 31 አጎስት ዲብ ምዴርየት ሰንዓፌ እዳራት ደዋዬሕ ክሳድ እምባ፣ ጎሎ፣ ደጎጎሎ፣ ዐዲ አባጌዕ፣ ማይ ጎድፊ ወመነክሰይቶ ለትረአ፣ ዲብ ዝያድ 300 ሄክታር ለትመደዳ ምን ኢትዮጵያ ለተዐደ አንባጣ፣ ዲበ ዝረአት ቀተሪት ወርዝቅ ዕጨይ መደረት እንዴ ኢለአጀሬ ዲብ ሐን መራቀበት አታ። ለዕሽል አንባጣ ዲብ እዳራት ደዋዬሕ ክሳድ እምባ፣ ጎሎ፣ ደጎጎሎ ወዐድ አባጌዕ እብ ብዝሐ ዲብ ልትርኤ፣ ዲብ እዳራት ደዋዬሕ ማይ ጎዱፍ ወመነክሰይቶ ላኪን፣ ሑት ክምሰል ዐላ ለሐበራ በዐል መቅደረት ገማል ብቅል፣ ዲብለ ምዴርየት አሰይድ ነበር ገብረሂወት፣ እብ መዓውነት ሸዐብ ወቅዋት ድፋዕ ዲብ ሰብ መቅደረት ሐርስ ወእዳረት ስም እብ ረሽረሾት ዲብ ሐን መራቀበት እግል ልእቴ ክምሰል ቀድረ ሸርሐ። እት እዳራት ደዋዬሕ ጎሎ ወደደጎሎ ለትረአ ዕሽል አንባጣ ዲብለ ድዋራት ለገብእ ተወቦት ንህብ ዲብ ወግም እብ አተዮት ምን ረሽረሾት ስም ብዕድ ብስር እንዴ ትናፈዐው ሽቁል ሰኒ ክምሰል ሰርገለ አሰይድ ነበር እብ ተውሳክ አብርሀ። ሓለት ወራር አንባጣ ዲበ ድወል ግዋሬ ዲብ ሐን መራቀበት እስክማ ይአታ ስካብ ክምሰል ይሀላ እንዴ ሸርሐ ህዬ፣ ሸዐብ ወኩሎም አንፋር ሕኩመት ወቅዋት ድፋዕ ክማ ልሙድ መታብዐቶም እግል ለአግዱ ተሐሰባ። ውዛረት ሐርስ እብ አሳስ ቀደም እለ ለሀበቱ ሐብሬ፣ ዲብ ረአስለ ሐረስቶት ወድዉ ለጸንሐው መታብዐት ትሩድ፣ እግል ጋብሆት ወራር አንባጣ ለለትሐዜ መዳላይ ገብእ ክምሰል ጸንሐ ለሐበራ መስኡል መክተብ ውዛረት ሐርስ ዲብ ምዴርየት ሰንዓፌ አሰይድ በረቄ ምስግና እብ ጀሀቱ፣ እግል ለትረአ መዓውረት ሸዐብ ሐመዳ። እት አቅሊም ግብለት በሐር ቀያሕ ምዴርየት ግብለት ደንካልያ ዲብ ዮም 12 ሰብተምበር ዲብ ድዋራት ዐድ ባሮ ለትረአ ዕሽል አንባጣ ባዶብ እግል ራቀቦት ሸዐብ ወቅዋት ድፋዕ ለለአዳምዕ ሽቁል ወትሉሉይ መታብዐት ወዱ ህለው። ተቅሪር ምን መንሱር ዐስማን። ዐፍወን፣ ሐይሳም መተንስየትና ወቅትና ሐጪር ሰበት ቱ፣ ለእግል እለ ሳዐት እለ ዱሉይ ለዐለ አኽባር እትለ ታማ።